Êlâo hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê leh anăn ăt mui kơ jih jang phung mĭt khua wam dun, anak čô sang Dega drei, kơ klei drei jing mnuih. Čei čei Yuăn, Dega kơ blŭt bi jing anak Dega. Snăn. Snăn hĭn kâo mâo klei mjŭn kâo blŭ hlăm êwa angĭn, phung ayŏng adei tinei, snăn. Čiăng drei mâo klei ñu brei klei thâo, leh anăn mâo klei mthê mthê. Aê Diê ñu brei kơ mnuih drei. Drei ăt čiăng mơh, kơ si čar arăng. Si ngă kâo jing hĕ Êđê, si ngă kâo jing hĕ Mnông, si ngă yơh kâo mâo jing hĕ nô ti Mi, mâo jing Prăng, mâo jing arăng čei čei phung Hàn Quốc, ñu pia Kôrê, phung Armăng, phung Russie, snăn drei si ngă jing hĕ Êđê, kâo mâo klei mluk mgu tu ngăl. Hlei pô ñu pô djăp phŭn anei. Snăn, ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê lu, tinei hĭn drei čăt dê nao pê năn biêt. Ƀiădah hruê anei lĕ hruê. Msĕ si lăn ala, ñu pia, drei lač Yuăn klin. Pin dôk phung, klei blŭ Yuăn ñu pia cộng sản, snăn. Cộng sản anei Yuăn pia klin. Snăn si klei dưi. Kơ dlông lăn ala anei, klei êngiê, amâo hŏk kơ mâo klei êngiê, klei jing hlŭn, ƀiădah klei amâo jing hlŭn. Yua bruă Aê Diê pô. Msĕ si hruê anei hĭn jih jang mnuih lăn ala anei lĕ mnuih knhâo ñu lĕ ñu mâo biă, mluk kơ mnuih ñu msĕ si klei mluk. Msĕ si biă klei mluk, wăt ñu mâo klei knhâo knhăk, mluk mơh, djă thâo bi kŏ, bi blah, bi ngă, snăn. Snăn msĕ si Yuăn klin, ñu hriê mă, dôk, năm 75, ƀiădah ñu dơ̆ng mơ̆ng năm 75 ñu giải phóng, ñu anei. Ƀiădah klei tŭ juă ngă sat lĕ mâo sui leh drei. Ti luk đưm đă ala ti dôk hlăm čar Dega, năk ti čiăng Dega, Dega drei lŏ. Ƀiădah tui anôk ênuk ñu, msĕ si dôk klei djiê, klei djiê jing ênuk klei soh. Ƀiădah tui anôk kơ mâo klei dưi, klei mâo klei hdĭp nao hlŏng lar, klei mâo klei kmhal klei soh. Leh anăn klei Khua Yang. Snăn jih jang drei lăn ala anei, drei ƀuh mrô sa, anăn kơ mrô sa hĭn. Klei Aê Diê blŭ, ti mrô sa arăng ktrâo leh kơ drei. Snăn yơh. Klei blŭ ti mrô sa ñu arăng ktrâo leh kơ drei. Anăn ơ jih jang phung găp djuê êpul, anak čô sang Dega drei. Drei ƀuh, drei čih sa čih hriăm kơ phung găp djuê Israel. Ñu dôk hlŭn amâo lŏ biă ôh. Kyua klei ñu jing hlŭn mnă, kyua mâo klei soh, sĭ ayŏng adei. Ñu sĭ ayŏng adei ñu. Bi msua klei ngăn dôk drăp. Bi msua klei čang mâo klei hing, ai kơ ƀuh Yakôp, Êsâu. Yơh anei ñu mâo klei tăm pah, ktang snăk, čang mâo klei ti, klei ngê brah, Aê Diê ñu mâo klei pap brei. Leh, nah. Wăt arăng bi mdjiê, dŭm anei, dŭm dih. Ƀiădah tui phŭn ñu, tui kha ñu, tui dôk ñu. Ƀiădah lĕ amâo mâo thâo ƀuh phŭn, ƀuh kha, ƀuh dôk. Amâo. Ƀiădah tơdah Aê Diê lĕ, msĕ Aê Diê mdih mbrei hruê anei ñu msĕ ñu amâo thâo wơr ôh. Snăn hĭn phung Israel Aê Diê ñu mâo klei pap brei kơ ñu leh. Aê Diê pap brei kơ ñu leh. Ngày 15 tháng 4 1948, tức là nước Israel phục hồi lại. Klei bi mdih wĭt. Ƀiădah klei anăn arăng hưn mơ̆ng đưm anăn arăng lŏ leh sui thŭn leh. Arăng hưn kơ klei anăn. Ƀiădah truh anăn ñu mâo. Ih dlăng hlăm hdruôm hră Êsêkiel, leh hdruôm hră Êsai. Ñu arăng čih leh anăn. Anăn hruê anei hĭn jih jang anak čô sang Dega drei. Drei ka thâo săng ôh klei anei. Yơh, tui si klei Aê Diê blŭ. Leh anăn drei đăm mâo, ih đăm mŭt hnĭng kơ sa mtam dơ̆ng ƀiădah hlăm jih jang mnơ̆ng hŏng klei thâo mĭn. Hŏng klei kkuh, hŏng klei akâo, leh anăn hŏng klei wah lač, Aê Diê mâo klei dưi ai hlăm klei hdĭp. Ñu blŭ snăn. Snăn hĭn, klei arăng mâo klei bi hdơr, prŏng snăk, tức là hruê 30 anăn pă. Thŭn 1975. Leh anăn truh kơ ară anei, thŭn 2022 anei. Leh anăn ñu mjŏ hruê, ƀiădah ñu mlan ñu mjŏ snăn. Anăn ară anei hĭn, jih jang phung ayŏng adei mah jiăng, leh anăn ti anôk drei mâo klei dưi. Tơdah anak jih jang Dega drei, drei mâo sa ai tiê, sa klei khăp, sa klei lĭng, drei mâo klei dưi khăp, dah anak jih jang drei. Hŏng klei hgăm, hŏng klei mnêč, mơ̆ng Aê Diê srăng brei drei. Yuôm phat Aê Diê brei drei, hlăm klei ñu blŭ drei đăo Aê Diê. Anăn yơh jing klei dưi. Ƀiădah drei mâo ôh klei bi mguôp. Ară anei Yuăn klin ñu ngă kơ drei lu hdră lui lan leh. Ñu bi mglưh drei. Tal thŭn dua păn pluh, snăn ñu kăn là con anh, 25 tuổi, dua pluh, anei ñu ma thŭn. Dua pluh ma thŭn. Ƀiădah mâo phung drei ñu mâo klei mtă, mâo klei nah hriăm, klei blŭ, ñu lač kơ ma, kơ mei kơ lah, lu kơ ñu lač mduôn lah, ñu lač lu thŭn lah. Snăn wăt mâo trình độ prŏng hlăm mâo, lač hlăm dôk lah, ih mâo dưi nah hriăm mâo. Snăn ñu lač. Hlei phung dưi bi hriăm, phung pluh ma thŭn snăn. Ñu lač ñu, anăn jing phung hriăm pŭk đei čŭ kơ hai, snăn anăn phung mnêč tăm drah êlan čĕ yang ai thi ôh. Hlei phung anăn, anăn jing mnêč ñu, bi kdŭng hruê. Anăn hĭn jih jang anak jih jang Dega drei. Ară hĭn mnêč Yuăn. Ñu ngă kơ anak jih jang Dega ñu bi rôh. Ñu bi lŭk jih klei anăn. Drei mơ̆ng ară hĭn arăng ngă jhat, arăng čăm, arăng biêng đĭng hnua, ênuk dơ̆ng mơ̆ng đưm leh. Dơ̆ng mơ̆ng dôk sa čô sui leh. Mơ̆ng kơ dôk hlăm lăn čar dăp ngơ drei. Arăng ngă jhat kơ drei, arăng bi mdjiê drei. Leh klei jing hlŭn mnă. Hlăm dôk čar dăp ngơ drei pŏk klei jăk siam. Ƀiădah jih jang anăn phung, ñu phung dôk hao pô kên thŏng ñu arăng duah, arăng duah, arăng čih djăp drei yơh. Mơ̆ng anei hĭn drah lač kơ čiăng mâo phŭn, arăng ngă jhat, arăng čăm, arăng biêng drei. Dah drei hưn. Hưn, ăt jăk, dah kăn mâo hưn. Ăt jăk mơh. Ƀiădah ñu kpơ̆ng, tơnăn ñu dôk. Êa drei, hnoh drei, arăng čih leh. Ñu mâo leh, ñu mâo phung leh. Ƀiădah si ngă leh anei anak čư̆ čhiăng drei đuĕ bru mbra tinei dih leh dŭm êbâo, dŭm čô ih hlăm phĭt hlăm glĕ dôk mơ̆ng tơ leh jăk kro. Dôk pro, dôk umi. Ară hĭn lač drei, kyua Aê Diê ñu čŏk kyua drei krăn. Ƀiădah lač drei mâo čiăng nao čĭt kiăm Aê Diê ară hĭn. Yang jhat ñu gai drei. Ñu bi Yuăn, phung ya phung Yuăn klin ñu bi ngă kăm pĭn tal phung bŏt anei gai. Wăt ƀiădah ngao lač ba lam ti ñu hai ya. Ƀiădah drei đăm mư̆ ôh klei anăn. Đăm mư̆ ôh klei anăn. Ƀiădah mnuih sa, tui si klei ñu blŭ. Leh anăn. Wăt hlăm nhà khoa học leh, wăt dôk hlăm klei bi blŭ, klei bi blŭ jing phŭn. Klei yang. Klei yang. Snăn yơh, hlăm hdruôm hră ñu pia dua Klei Yăl Dliê kdrêč kjuh tơdah ƀuôn sang kâo, duah ƀô̆ mta kâo, kmhal kơ soh leh anăn wah lač. Kui kŏ. Hŏng jih Aê Diê, Aê Diê srăng hlao lăn čar. Ƀiădah si ngă ară hĭn. Ya ngă ară hĭn čar drei, leh jing hlŭn jing mnă ară hĭn Yuăn ktư̆ juă ngă jhat. Ñu giăp tui leh ki. Yuadah tui si bruă hlăm klei Lêwi, kdrêč pluh dua păn, êlan dua pluh dua păn. Kyua anak čư̆ čhiăng drei, pluh hưp, kơ dôk anei dôk dih. Sĕ kơ ñu tlĕ, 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 piu, jum, tê, ngă, lu mta Yuăn tuh leh anăn. Anăn yơh, lăn čar drei, jing lăn čar knông. Lăn čar knông. Ñu jing knông, anak čư̆ čhiăng jing knông. Ka lač ăt phung tơngao leh, wăt phung đăo drei leh, wăt phung pô mtô, pô mtô, pô ñu wăt anăn. Ñu pia, msĕ si Hội Thánh Tin Lành miền Nam, toàn là coi Yuăn klin phung Phật ai gai ti ñu. Anăn ôh kơ rup anăn. Si Aê Diê ñu ngêñ. Aê Diê tơ đăm kkuh rup bia kâo. Đăm kăn mă bruă kơ ñu rei. Anăn drei mă bruă ñu. Anăn yang jhat ñu mdưm kơ drei lač tui hlue anei, tui hlue dih, mơ̆ng ƀuh yơh snăn drei mâo tui hlue dih mă drei đăo Aê Diê. Anăn tăp năng drei dlăng kơ drei mâo klei knap đei, tơdah drei mâo klei thâo săng, Yang Mngăt Jăk ñu mâo pŏk kơ drei, drei huĭ yơh. Klei anăn kơ tơ ih jăm hiă. Drei đăm tui hluê, đăm knang kơ mnuih, wăt dôk hlăm čar Mi, ƀă čar Thái Lan, ƀă čar dôk ka, dap ngơ drei, drei đăm tui hluê mnuih ôh. Drei đăm tui hluê phung kiă kriê leh, drei tui hluê Aê Diê, drei đăo kơ Aê Diê, Aê Diê srăng mkra drei hdră êlan anăn. Msĕ si Y-Môis, ñu đuĕ, ñu mâo dưi bi kdơ̆ng hŏng anôk mtao Pharaôn dôk. Ƀiădah si ngă, Aê Diê yua Y-Môis leh dưi nao, bi kdơ̆ng hŏng mtao Pharaôn. Snăn kơ ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê ti pôl drei hlăm klei mtô mñă.